Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, jwaŵesete Mtumiki sallallahu alaihi wasallama: khairukum, jwambone mu jeumanja, man taallama alqur'ana, ni jwele jwadijiganyizye Qur'ani, wa allamahu, ni kwiganya Qur'ani jo. Padunia pano pana ŵandu akusakaga kuti aŵe ashambone mbana ashinjao, akusaka woneshe kuti ŵalakwewo ni ŵadi ŵapenani kwapunda ŵandu wosope. Yele ikoneshelaga mpela ga kung'ati wa mpila, ŵane ŵakwimba, ni shila mundu akusaka woneshe kuti ŵalakwe ŵana lumbidi nnope mbana ŵane. Mtumiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama akutumanyisya pa hadithi jalakweje ja Uthman bin Affan, paŵele ŵaŵele ŵambone nnope pameso pa Allah subhanahu wataala. Mtume akuti: khairukum, ŵambone mu jeumanja, man taallama alqur'ana, ni ŵele ŵadijiganyile Qur'ani, wa allamahu, ni kwiganya Qur'ani jo. Atamoze kuzyoma ni kwiganya Qur'ani, kukwetu we gakoneka mpela mazengo gapazi nnope, nambo ni mazengo gaganyakwishe nnope kwa Allah subhanahu wataala.